Totlajtoltsin toiyutsin, ma titekakiltikan tomaseualtlajtolnantsin. Axkan kema nokniwan, oksepa nikan tikatej ipan DELEFYL, ipan weyi kaltlamachtile Filos, nikan tikatej nochi ika ma techkakitikan ika maseualkopa. Achtopa nikneki nikintlasojkamachililis toknitsin Iram, akin techpalewilia ika inin tepostli, noyojke totlayakankeuan nikan ipan weyi kaltlamachtile. Nehuatl notoka Sofía, iwan oksepa nikan titlajtoske san ka maseualkopa. Axkan kema nokniwan, axkan, ipan inin tonali, topan ajsis inin weyi tolhui, inin tonali ika tikilnamikiske tomaseualtlajtolnantsitsiwan, inin 21 tonali tlin febrero metztle, tikilnamikiske totlajtolnantsitsiwan. Iwan achtopa tikneki ma tikneltokakan, ma tiknemilikan tleka weyi patiyo tlin totlajtolnantsin. Iwan axkan tlin miak tipahpaktitoke, ipampatika nikan totlauk metstika weyi totemachtikatsin, Osvaldo Galicia. Kenin timetstika titotemachtikatsin? Nehual kuali nika, nipaktika, wan tehuatsin? Noihke ka kualyutika, tlasojkamate. Yehuatsin toweyi temachtikatsin Osvaldotsin omotlakatili ipan maseualkopa. Yehuatsin nahuatlajtoa, iwan ipan tomaseualtlajtolnantsin, ipan omotlakatili. Iwan achtopa tikneki ma tikneltokakan tlaun tikijtoske, tlaun kijtosneki se tlajtolnantsin. Kuali, pues, ma tikilnamikikan maseualkopa kijtosneki se yeyampa kampa titlanemilia, titlamachilia kenin maseuali. Iwan ika inin tlanonochilis, nikneki nikmatis, nikneki ma tehuatsin techilhuikan, titotemachtikatsin, tlaun kijtosneki tomaseualtlajtolnantsin? Tlaun kijtosneki, temachtikatsin? Kema, achto nikneki nikmotlajpalhuis nikan Irantsin. Irantsin, ken tisemilhuitia? Noihke nikneki nimitsmotlajpalhuis nikan, kenin timosemilhuitia totemachtikatsin Sofía? Ika kualyutika nipahpaki, temachtiani, tlasojkamate. Iwan tehuatsin? San noihke. Noihke nikneki nitetlasojkamachilis nikan nenechmoselilia notlajtol, nomaseualtlajtol, uelis axan nikontenehuas se, ome, yeyi tlajtoli itech in tomaseualtlajtol. Huan tehuatsin tinechmotlajtlanilia tlaun kijtosneki, tlaun mihtohua, tlaun kijtosneki inin tomaseualtlajtolnantsin. Tomaseualtlajtolnantsin, niman ompa tochan Tlacotenco, miak tlaka, notahtsin, nonantsin, miak tlaka ompa onikinmokakiti inin tomaseualtlajtolnantsin kijtosneki yehuatl on ika tiuepahui. Noihke uelis ika technemiliah, ika technemiliah kuak notahtsin ihuan nonantsin omehtelhuihke ma tikpiakan axan se tokone. Se tokone, ka inon technemiliah, huan niman kuak ye tikate ihtik in ihtitsin, kuali nikonihtos, ihtik in kampa tiuepahui, tipehua tikkaki inin tomaseualtlajtol, nochipa tikkaki ompa, kuak kijtohua, okijtohuaya notahtsin, dice, ompa ihtik ikonematl nonantsin. Ompa ye nikakia inin tlajtoli, niuepaya, niuepaktaya, noskaltiaya ompa, ye niuepahua. Huan kuak onitlakat, noike kuak onitlakat, onikakia inin totlajtol, tomasehualtlajtol, omonunutsaya nehuatl. Kuak onikis nikan, onotlaltikpakikixtiko, onikak niman ompa omonunutsaya ika masehualkopa huan hueles noike ika kaxtilankopa. Yehuatlon ka inon onipen nikake, ka inon onipen ninoskaltia. Huan inin tomasehualtlajtol itech tlimach tichmachiltia, tlimach itech ika tonunutsa, tiksalohua huan tikajsikamati tlin tichehualohua ompan kampan tichante, kampan titlakate, nochi tlimach tlin tichehualohua, ka inin totlajtol de tichmachiltia huan ka inon tiksalohua tlaon kijtosneki tlin tichehualohua nikan, huan ka inon, ka inin ka totlajtol tichhuepahua, tichiskaltia, kemanian tichahua tonantsi, totatsi huan okse tlakatl tichahua, noike ka inin tlajtoli tisanilohua, toahua, titekite ompan mila, kalijtik, kampa onkan ilhuitl, kampa onkan tlakoli, tlimach ompa tikake, huan ka inon nochipa, nochipa tikake inin tomasehualtlajtol. Ka inon otihuepajke, ka inon otihuepajke, ka inon tichiskaltijke, huan yehuatlon tlimach onka, axan tlimach onka itech nitlanunutsas in masehualkopa, onka tlimach, axan san ompa nikahuas inin tomasehualtlajtol, huan hueles oksepa nokuepas, huan okachi nikaxiltis itech inin tomasehualtlajtol. Kema, kema, tlasokamati. Tlasokamati temachtikatzin. Okse nikneki nimitsmotlajtlanilis. Kema. Tlaon tiknemilia, tlika amo ijkatik ika kijta kaxtilankopa tlin masehualkopa, itech nantlajtoltzin, tlika amo ijkatik? Melahuak inin totlajtol okse ika kijta tlin tichehualohua. Kaxtilankopa, niman okse ika kijtohua, huan masehualkopa tichilhuia kuak itla tiknemilia, titlajtohua, itla tikilhuia. Huan kuak tikana kaxtilankopa, okse, inon ametla, amo nichilhuia, ametla nichnahuatia. Huan inin totlajtol, tomasehualtlajtol, kuak nikana se tlajtoli o ome tlajtoli, huan itla nikijtohua, yehuatlon itla nichmachiltia, itla inin tlajtoli kijtosneki, itla nichmachiltia. Huan ika kaxtilankopa, kuak nikana, ametla nichilhuia, ametla nichilhuia, huan ika kaxtilankopa, tlimach tichilhuia, nochipa, nochipa, nochipa nichilhuia, tlimach nichnahuatia, nichilhuia, nichititia, nichmachiltia, tlimach itech inin, huan amo kijta kenen tehuan tikijta ika masehualkopa. Hueles inin ika kaxtilankopa, tlaka, kijtohua tlaka, inin tlin nikan nikijta, tikijta, hueles sohuatl, hueles tlakatl, hueles okichtli, huan ika masehualkopa nehuatl nikijtohua noikni. Ika kaxtilankopa, tlakatl, ika masehualkopa, noikni, nochipa toijta kenen noikni, niktlasojtla, kuak itla nikmotlajtlanilia, kuak itla niktlajtlani se noikniktzin, hueles niktlajpalohua, kenen tika, kenen tika, kenen timetztika, kenen timosemilhuitia, kenen timosemilhuitiltia, oksetik ika inin masehualkopa, huan ika kaxtilankopa oksetik. Ipan masehualkopa, tehuatl noike titetlamachana, huan noike nikmoneltililia, kuak itla aka noikniktzin tlakatzintle, ye hueyetsin, ye tokultzin, ye tositsin, yehuatsin nikmoneltililia, Huan niman nikmotlajtlanilia, ika nikmotlajpalhuilia, kenin timetztika tinokultzin, kenin timetztika, kenin otimopanolti inin semilhuiltzintle, kenin timoilhuitiltzinoua, kenin ika, ken timetztika, timopakitihtika, nochipa tehuan tikmotlajtlanilia kenin metztika, huan ika Kashtilankopa oksetik. Noike kuak ika huelis itla nikmotlasojkamachililia, kuak noikni kuali niktlasojkamachilis, nikijtoua, nimitstlasojkamachilia. Nimitstlasojkamachilia. Huan kuak se tokultzin, se tositsin, ye weyetsin, nikmotlasojkamachililia. Inin oksetik. Huan ika Kashtilankopa kijtoua, tlasojkamati. Tlasojkamati huan san inon kijtoua. Amitla kijtosneki huan ika Masehualkopa, kema, yehuatsin nikimolhuilia, nehuatl nika nipaktika, motlautzinko, nimitsmotlasojkamachililia, o niktlasojkamachilia noikni. Yehuatlun oksetik ika kita ninin Masehualkopa huan Kashtilankopa. Tla tiaske ijkun, tlimach tikanaske huan nikan axan tononotsaske, tlimach kisas itech in Masehualkopa huan itech in Kashtilankopa, huan tikitaske amo ijkatik, oksetik ika kita. Amo ijkatik tlen nochi techehualohua, tlen tikita nikan ipan in tlaltikpaktzintli. Kema, kema, melauak tlen timetelhuia. Okse kijtosneki ihuan hueyi kijtosneki tlen tiktenehua ika Masehualkopa. Kema. Ihuan tehuatzin timetelhuiaya, axkan tika huelis san kultzitzin huan san sijtzitzin masehualtlajtohua. Tlaon tiknemilia, tlaon ipan patika Masehualkopa amo miek mosalos noso motlajtos ipan Masehualtepeme? Tlika axkan amo miek telpokatotun, ichpokatotun, kokone, amo miek mosalos, san tokultzitzihuan, tositzitzihuan? Ma techilhui titotemachtikatsin. Kema. Axan tlimach tikitztoke itech inin tomasehualtlatul, ye polihue, ayokmo mokake, ye ixpolikte, ye polikte, kijtohua in totajtzitzihuan, tositzitzihuan. Axan ayokmo kisalohua inin yenkuik tlaka, ayokmo kisalohua, ayokmo kinpaktia, kinpinauktia. Huan no huelis noike tehuan tlin axan tikmate inin Masehualkopa, noike tikpia in tlajtlakuli. Tlika tikpia in tlajtlakuli? Tehuan ayokmo tiktekakiltia, ayokmo tiktemachiltia, ayokmo tikteititia. Yehuatlun, yehua ika inun, yenkuik tlaka axan ayokmo kisalohua, ayokmo kikake, axan kikake okse tlajtoli, kikake Kashtilankopa, Inglishkopa, Franceskopa, Alemankopa, miak, miak. Axan huan inin tomasehualtlajtul ayokmo kikake. Tehuan noike tikpia in tlajtlakuli. Huan axan noike tikijtohua sa ompan toaltepe, sa tokultzitzihuan, tosijtzitzihuan, yehuantzitsin kimotenehuilia inin Masehualkopa. Noike yehuantzitsin huelis kimopilia in tlajtlakuli, huan axan ayokmo, niman techilhuia, ayokmo titlajtoske ika Masehualkopa. Axan timomachtiti, tias ompa weyi kaltlamachtili, timomachtiti, huan kenin titlajtos ika Masehualkopa. Ayokmo, axan tiksaluis ika Kaxtilankopa. Ayokmo timitzititiske inin Masehualkopa, inin Masehualkopa tepinakti, amo weyi ipatin. Amo weyi ipatin, yehuaton noihki tokultzitsihuan, tosijtsitsihuan, totajtzitsihuan, tonantsitsihuan, noihki yehuantsitsin kimopilia in tlajtlakuli, amaka kinmolhuilia, amo, inin totlajtol, inin tomasehualtlajtol weyi ipatin, weyi ipatin inin tomasehualtlajtol, huan ka inon, axan Yenkuik tlakatl inin pipiltotun, sohuantotun, telpokame, ichpokame, ayuko mo kisalohua, kinpinaktia. Noihki tepinaktia inin tlajtoli. Tlikan tepinaktia? Kuak tihuitzi nikan kalnapantla huan tichkakej titononotsa ika masehualkopa, miak tlakatl tlin ompa tlin totech hualmika, totech monextia, niman tichita huan kemanian tokahuehuetzka, tichmapilhuia, kijtohua niman xijkaki kenen ika tlanonotsa inin tlahuehuetzkitili, tlahuehuetzkitia ika inin kenen ika tlanonotsa, huan kuak inin toiknihuan inin ichpokame, telpokame kijta itech ika huehuetzka, ika huehuetzka, imanon kijtohua, ayuko mo niktenehuas in masehualkopa. Inin nochi in tlakatl tlin huitzi, niman nokahuehuetzka, nichmapilhuia, tlimach nichkuitia, huan inin tehuehuetzkilo inin, inin tomasehualtlajtol. Kema, huan okse axan, inin kipatla toiknihuan tlin huitzi nikan kalnapantla, kipatla nitlajtol, ayuko mo kanan masehualtlajtoli, kanan inin kaxtilankopa, achto kanan kaxtilankopa, huan seki tlaka tlin kuali yokisalohko in Englishkopa, yehuatlon kipaktia kanan Englishkopa, huitzi huan kitekakiltia, huan kijtohua, inin weyi ipatin, huan tlin tohuaxka, ayuko mo weyi ipatin, kampa tikkaltechohua, tikkahuaj, huan ayuko mo tiksalohua, tichpinaktia. Yehuatlon kipia itech inin totlajtol, axan ayuko mo motenehua ompan tochan, tochan kampa otitlakatke, kampa otoskaltike, huan ka inin oticheskaltike inin tomasehualtlajtolnantsin. Kema, kema. Tlaokoltika, melahuak tlen timetilhuia. Nejua nechtlaokoltia tlen axkan ye polihue totlajtol. Maske huelis temachtikatsin, tlaon tiknemilia huelis kenen tikchichikahualotiske totlajtol? Tlaon ika tikchihuaske, noso tlen okse ika tiktekitiske, ika totlajtol huelis amo polihues? Tlaon taiske ika tikchichikahualotiske inin totlajtol? Huelis matokuepakan itech inin, matikinmititikan pipiltoto, sohuantoto, ichpokame, nochi tlakatl tlin kipaktis kisalos inin masehualkopa. Huan aken temachtis? Tehuan titemachtiske. Huelis axan tetlakolten, axan ayuko mo totlak metztikaten tokultzitsihuan, tosistsitsihuan, huan huelis noihki tonantsitsihuan, totajtsitsihuan, yomikake, yomotlekanitike, yomomihmikilijke, huan axan ayuko mo totlak metztikate, ayuko mo inin itlajtoltzin, ye polikte, ye polikte, huan axan tehuan tikate huan okok tikpia inin tlajtole. Tehuan yehuatlon tekitl tikpia, tiktemachiltiske, tikteititiske, titemachiltiske, yehuatlon huan matokuepakan itech inin pipiltoto, inin yenkuik tlakatl, matikinmititikan, huelis tipehuaske, moneki noihki matipehuakan ompa kampa momachtian inin, ke okijtohuayan totajtzitzihuan inin tinochichihualkajke, inin pipiltotun kokone inin tzitzikitzi, tzitzikitzi tlin yahue ompa momachtiske, huan noike tlin yehuepahue, huelis tlin yekipia inin tlin nochichihualkajke, huelis kipia yeye xihuitl, huan okse tlin okseka momachtia tlin yekipia 6, 7 xihuitl, yehuatl huan noike telpuchehualtin, ichpochehualtin, noike ma tikinmititikan, ma itech ma tokuepakan, huan ma tikinmilhuikan, inin totlajtol hueyi ipatin, tlin mach tlamatilistli ijtik inchipintika inin tomasehualtlajtol, inin tomasehualtlajtol, amo tepinakte, amo tepinakte, huan noike amo tla inin kaxtilankopa, inglishkopa, franceskopa ipatin, noike inin totlajtol, tomasehualtlajtol, tlin nikan monextia, tlin nikan mokaki, nikan México, noike ipatin, kusa hueyi ipatin noike. Huan axan nikilnamiki, onikmokakitiaya notajtzin, okijtohuaya yehuatzin, kuak omonemitiaya, omotelhuiaya, inin tomasehualtlajtol, inin tohuaxka, iaxkayo México, amaka tikanilia, amaka tikichtekilia, inin nikan otlakat, nikan omoka, ka inin omonunutsaya semomustlan tokutzitzihuan, tlin yehuantzitsin otichmokahuililihtehuake inin tomasehualtlajtol. Yehuantzitsin, yehuatlon kuali tikijtoske, totemaktil. Totemaktil nikan otichmokahuililihtehuake, huan tla tlamis, tla mikis, tehuan axan, tehuan tikpiaske in tlajtlakuli, tehuan tikkahuaske ma miki. Amo, axan, tlin tehuan yutihualajke, tepitzin yotomachtijke, yotomachtiko nikan ipan in hueyi kaltlamachtili, ipan inin Delefyl, ipan hueyi kaltlamachtili UNAM, nikan yutihualajke, yotomachtiko, axan yehuatlon kuali yotikajsikamatke, inin totlajtol, cosa ipatin, hueyi ipatin, axan ma tikchijchikahualutikan, ma titlanunutsakan, ma se momustla ma tikanakan, ma tiktekakiltikan, huan ijkion miak tlakatl kitlasojtlaske, huan ijkion kema kisaluske. Amo kuak nochipa teixpan notlalis, teixpan teketsas, imanon ka inin masehualkopa ma noteixpante intlauk tlin nichijtaske, tlin nichkakiske, ika masehualkopa ma nitlanunutsa, ma niktekakilti, huan ma nikimilhue, hueyi ipatin nin tomasehualtlajtolnantsin. Kema? Kema, kema, tlasojkamati, titotemachtikatsin, timitsmotlasojkamachililia. Melahuak, toknihuan, moneki ma tosalukan, moneki ma tomachtikan. Axkan kema moneki ma titlajtokan ika tomasehualtlajtolnantsitsihuan. Ihuan axkan tiktenehua ka masehualkopa, maske onkate miek, miek masehualtlajtolnantsitsihuan nikan toMexico tlaltikpaktzin, toMexico tlaltikpaknantsin. Kema, ihuan ika titzakuaske inin toijyutzin, ika titlamiske, huelis okse timonekiltis intla tikinmolhuilis toknihuan, ajkehuan masehualtlajtohua noso kisalojtoke totlajtol, totemachtikatsin? Kema, kuali, kuali nikimilhuis. Ajkehuantsitsin, huelis telpokame, ichpokame, huehueyetlaka, pipiltotun, sohuantotun, nochtlaka, nochtlaka, aken kisalojtoke nin tomasehualtlajtol, tla melahuak, tla melahuak moneki motenehuas, mosalus inin tomasehualtlajtol, ma tikanakan, ma tikanakan se momustla, ma itech tokuepakan, sepa, uhpa, yexpa, miakpa, ma tikanakan, huan ma tonunutsakan ikan tomasehualtlajtolnantsin. Inin tomasehualtlajtolnantsin oksejpa niktenehua, amo tepinakti. Tla yehuantsitsin ahke metelhuia amo hueyi ipatin, hueyi ipatin, hueyi tlamatiliste itik chipintika, tla kajsikamatiani tlaun kijtusneke inin tomasehualtlajtol, huelis kanaske huan kisaluske. Huan axan kemanian, axan tetlakualti nikinmita, achto tokultsitzihuan, totajtsitzihuan, ompa tochan, nochi yehuantsitsin nochi onikinmokakitiaya, okanaya masehualkopa, ika monunutsayan, ika motenehuaya. Axan, huan amo cosa mokakia inin kaxtilankopa. Axan okuachi yutikchijchikahualutijke in kaxtilankopa, huan tlin tohuaxkan inin masehualkopa, yutikkaltechohke. Tikkahua, tikkaltechohua, tikijtohua, axan ayukomo, ayukomo tiksaluske, ayukomo. Amo, ma tiksalukan, ma tikanakan se momustla, huan ahkehuantsitsin tlin kisaluhtoke, noihke se momustla ma kanakan inin tomasehualtlajtol. Tla melahuak moneke, melahuak moneke, ma tikanakan, mamo tichpinakti, kemanian, kenen axan nichmokakitia niktenehua inin masehualkopa, kemanian yehuantsitsin, kuak kuali kisaluske, kuali yehuantsitsin ye ika itla metelhuiske, ye tlanunutsaske, ye teixpa motlaliske, metaketsaske, moteixpantiske ika inin tomasehualtlajtolnantsin. Kema, yehuatlon axan nikinmilhuia, ma kuali ma kisalukan. Tehuan noihke, tehuan nikan, ipan in Delefyl, ompa ENALLT, nikan tehuan titemachtia onka. Tla melahuak moneke, ompa titechia, ompa titechia ahken monekiltis, ahken kinekis, ompa tiyeske, nikan titemachtiske. Tlakamo inin tomasehualtlajtol ok mokake tepitzi ompa, ye kineke mikis ompa Tlakutenko, ye kineke mikis, ye kineke ixpolihuis. Ayukomo, ayukomo cosa mokake. Sa huehuehka, sa huehuehka mokake. Sa huelis techajchan, techajchan huan ipan ohtli, ipan ilhuitl, ipan kampa ontlan tlakoli, huelis ayukomo mokake. Amo, tehuan ma tikchijchikahualutikan, huan ashan nikilnamiki okijtohuaya notajtzin: Tla polihues inin totlajtol, ompa Tlakutenko, ayukomo tiktokayutiske Tlakutenko, okse ika tiktokayutiske. Huan tla ilkahues, tla polihues inin tomasehualtlajtol, huelis tikinmilkahuaske tokultzitzihuan, tosijtsitzihuan, tonantsitzihuan, noihke huan kemanian yehuantsitsin, kuak tla hualmikaske, tla tichmoitiliske, tla tichmokakitiske, yehuatsin kuali tichmotlajtlakoltiliske. Nikan, nemehuantsitsin, nemehuan nenkipian tlajtlakoli, tlika onenkikajke, tehuan otimitzkahuililijtehuake, motemaktil, huan ashan tehuatl otijka, ayukomo tiktemachilti, ayukomo tikteititi. Tlika tehuan tikpian tlajtlakoli. Huan oksejpa niktenehua, tikinmolkahuiske tokultzitzihuan, tosijtsitzihuan, nochi tlakatl in ompa Tlakutenko, ika omononojchiliaya. Kema, yehuatlon nikinmilhuia, ashan tlin kisaluhtoke tomasehualtlajtolnantsin. Kema, kema, temachtijkatsin. Nimitsmotlasohkamachililia. Axkan hueyi ipati motlajtol, iwan kema titlanelihtoua, axkan moneki ma titlazojtlakan, moneki ma tiktenehuakan, moneki ma titetlakaitakan toknihuan, tomasehualiknihuan, iwan kenen, pues, ma tiksalukan, ma tomachtikan, ma tiktenehuakan, toknihuan, ma tiktenehuakan masehualkopan noso okse masehualtlajtole. Axkan kema, toknihuan, nikneki oksepa nimitsmotlazojkamachilililis, totemachtikatsin, nikinmotlazojkamachililia noyohke toiknitsin Iram, ahken techpalehuilia ika inin tepostli, iwan huelis okse tonali nikan tonechikuske, tononotsaske ika tomasehualtlajtol, iwan tlen moneki ma tikchihuaske, ma taitiske, ika kuali tiktenehuaske, ika ma chikchikahualotiske totlajtol. Kema, kema, noike nikneki nitetlazojkamachilis, nikan nenichmoselilia notlajtol, nikan ipan in hueyi kaltlamachtili de Leadville, onichkalakiko inin notlajtol, nomasehualtlajtol. Axan nikneki, tehuatsin totemachtikatsin Sofía, huan noike totemachtikatsin Iram, noike nikneki nimitsintlazojkamachililis, nikan nenichmoselilia, huan noike nikneki nikinmotlazojkamachililis nochi ahken nichmokakitiske ompa techajchan, ompa techajchan nenichmokakitiske, noike nitetlazojkamachilia, huan axan ayukmetla okse nikneki, san nikneki nikijtos, ma san nikan kuali ma tiyekan, ma kuali tiotlaktli ma tikonpiakan tinochtintzitsin, huan oksepa nikijtohua, nitetlazojkamachilia, ma kuali tiotlaktli ma tikonpiakan. Ne okse tonali huelis nokuepas, itech nitlanonotsas inin tomasehualtlajtol. Niman totaske, ma kuali tiotlaktli. Tlazojkamati, temachtikatsin. San niman tota, san niman tokakiske, toknihuan.